မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈတေမႃးလၢတ်ႈၼႄလွင်ႈ ၵူးၵိူဝ်ႇ ထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵူးၵိူဝ်ႇ ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၶႃႈတေဢွၼ်ၵၼ်ၸႂ်ႉမၼ်းယူႇ ၵူႈဝၼ်းၵူႈဢၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႇဝႃႈ ၶႃႈတေမႃးလၢတ်ႈၼႄ မိူဝ်ႈၼႆႉတႄႉ တေမႃးလၢတ်ႈၼႄလွင်ႈဢၼ် ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ် ဢမ်ႇယၢမ်ႈၸႂ်ႉ ဢမ်ႇယၢမ်ႈၸႂ်ႉတိုဝ်းမၼ်း မႅၼ်ႈသေပွၵ်ႈ မၼ်းၵေႃႈႁူႉယူႇ သဵင်ႈၶူၵ်ႉၵႃႈလႆႈႁဵတ်း မၼ်းၵေႃႈ မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈ တေဢမ်ႇပႆႇႁူႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈတေမႃးဢွၼ်ႁဵတ်းၼႄၶႃႈၼႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၵူးၵိူဝ်ႇ မၼ်းထူးထူးသၢၼ်းသၢၼ်း မီးလၢႆလၢႆယၢင်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၶႃႈၼႃႈ ႁဝ်းမႃးတႅမ်ႈဝႃႈ ၵူးၵိူဝ်ႇ ဢိၼ်း 1998 ၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ပူၼ်ႉမႃးမိူဝ်ႈ 20 ပီၼႆႉၶႃႈ။ ၼႂ်းၼႃႈတႃ ၵူးၵိူဝ်ႇ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃးမိူဝ်ႈ 20 ပီ ၼႃႈတႃတေမိူၼ်ၼႆၶႃႈၼႃႈ။ မိူၼ်မိူဝ်ႈလဵဝ်သေ ထႃႈမိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ပဵၼ်ထႅင်ႈမဵဝ်းၶႃႈ။ ၸွင်ႇမီးၽႂ်တၼ်းလႆႈၸႂ်ႉၶွမ်းႁူဝ်ၶႃႈၼႃႈ။ ၵူးၵိူဝ်ႇ ၼႃႈတႃၼႆႉၼႆႉ သင်ဝႃႈမီးၵူၼ်းတၼ်းလႆႈၸႂ်ႉၼႆ လႆႈသလႅင်းဝႃႈ ဢႃႇယုၶဝ် ဢႃႇယုၵူၼ်းၵေႃႉလႆႈၸႂ်ႉၼၼ်ႉ ၵေႃႈၼႃႈတေယႂ်ႇ ၼႃႈတေမီးၼမ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶိုၼ်းမႃးတူၺ်းထႅင်ႈ ၵမ်းမႃးတႅမ်ႈႁႃဝႃႈ တႄႉ ၵမ်းၶႃႈၼႃႈ တႅမ်ႈဢၼ်ၼႆႉၵမ်းၼႆႉ ၵမ်းၶႃႈၼႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် ယႃႇလိုမ်းၶဝ်ႈတူၺ်းၶႃႈၼႃႈ၊ ယႃႇလိုမ်းၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄးပၼ်ၶႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈၵေႃႉၶဝ်လႆႈၸႂ်ၶလိပ်ႉဢၼ်ၶႃႈႁဵတ်းၼႆၼႆႉၵေႃႈ ၶလိပ်ႉတေမႃးၶႃႈမီးထႅင်ႈၶႃႈၼႃႈ၊ တေမႃးလၢတ်ႈၼႄလွင်ႈၵူးၵိူဝ်ႇ လွင်ႈၵူးၵိူဝ်ႇၼႆႉထႅင်ႈၶႃႈၼေႃႈ၊ မၼ်းမီးထႅင်ႈၼမ်ၼမ် ထႅင်ႈလၢႆလၢႆဢၼ်ၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးတူၺ်းဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ၶိုၼ်းတႅမ်ႈၼႂ်းထႅင်ႈ THANOS ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၸိူင်ႉၼႆ ၵူႈၵေႃႉၵေႃႈ လၢတ်ႈလႆႈတူၺ်းၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆၶႃႈ ပဵၼ်ႁၢင်ႈႁူဝ်မႄႈမိုဝ်း မီးတီႈၼႆႈၶႃႈၼႃႈ၊ ပဵၼ်ႁၢင်ႈမိုဝ်းလိူင်လိူင် မိုဝ်းၵႅတ်ႇၶႅၼ်ႇၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆႉပႅပ်ႈ ၼႆၵေႃႈ မၼ်းတေႁၢႆၵႂႃႇၶႃႈၼႃႈ၊ ၼႆႉႁၢႆ ႁၢႆတီႈတႄႉ မၼ်းဢမ်ႇမီးသဵင်ၶႃႈၼႃႈ၊ တႄႇဝႃႈ ၶႃႈဢမ်ႇလႆႈတီႉမႃးပႃးသဵင်ၼႃႈ။ ၼႆၶႃႈ မၼ်းတေႁၢႆၵႂႃႇ ႁၢႆၵႂႃႇ ႁၢႆၵႂႃႇ ႁႂ်ႈၼႆႁႃႉၵူၺ်း ႁၢႆၵႂႃႇၼႆၶႃႈၼႃႈ။ မၼ်းတေလိူၼ်ႈဢႃႈ ၵေႃႉလဵဝ်မၼ်းၼႆႉ ႁၢႆ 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 လႄႈၵေႃႈ မၼ်းမိူၼ်ၼင်ႇၼႂ်းၸိူင်ႉလီလီၶႃႈ။ ႁၢႆ ပေႃးၶိုၼ်းၼဵၵ်းဢႃႈ တီႈၼႂ်းလိတ်ႈၼႆႉ မိုဝ်းတပ်ႉၼႆၸိုင် တီႈၼႂ်းၸိူင်ႉၵေႃႈ တေၶိုၼ်း ၸိူင်ႉႁၢႆၵႂႃႇမိူဝ်ႈၵႆႈၼၼ်ႉ တေၶိုၼ်းမႃးၶိုၼ်းမူတ်းၶႃႈ။ ၼႆၶႃႈၼႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇလိၵ်ႈၸိူင်ႉၼႆ မိူဝ်ႈၵႆႈ တူဝ်ၵူၼ်းၸိူင်ႉၼႆ မိူဝ်ႈၵႆႈ ႁၢႆၵႂႃႇမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈၼႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶဝ် တၼ်းႁၼ်ၶႃႈယူႇ ၶိုၼ်းၼဵၵ်းဝႆႉထႅင်ႈၵမ်းၶႃႈ။ ၶိုၼ်းႁၢႆၵႂႃႇၼႆႉ တေႁၢႆၵႂႃႇၵမ်းဢၼ်ၼၼ်ႉၶႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇႁၢင်ႈလိၵ်ႈဝႃႈ ၵႃႇတူၼ်းဢၼ်ၼႆႉ တီႈၼႆႈ မိူၼ်ၼင်ႇၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ႁၢႆၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၵေႃႈ ႁၢႆၵႂႃႇထႅင်ႈ ပဵၼ်ႁၢင်ႈတႃမိုဝ်း တီႈၼႆႈၵေႃႈ ႁၢႆၵႂႃႇမူတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈၼႆႈ ပေႃးႁဝ်းၶႂ်ႈမႃးၶိုၼ်းၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းမႃးၼဵၵ်းၵႂႃႇတီႈၼိူဝ်ၶိုၼ်းၼႆႉၵေႃႈ လီတ်ႇၼိူဝ်မိုဝ်းတဵၵ်းသႂ်ႇလူၺ်ႈ။ ၼႆႉပဵၼ်ႁၢင်ႈၶဵဝ်ၶဵဝ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉ ၵူႈဢၼ်ၶိုၼ်း ၵၢပ်ႈမႃးၶိုၼ်း ပွၵ်ႈမႃးၶိုၼ်း ယူႇတီႈၵဝ်ႇ မိူၼ်ၵဝ်ႇမူတ်းယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႃႇ ၵေႃႈမႂ်ႇၵေႃႈ ၶိုၼ်းတႅမ်ႈတူၺ်းထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈဢၼ်ၶႃႈၼႃႇ ၵေႃႈမႂ်ႇတေတႅမ်ႈတူၺ်း WIZ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်သွၵ်ႈတိၼ်ၵႅတ်ႉၶႅၼ်ႇၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၸိူင်ႉဢၼ်ၶႃႈၼႃႇ လႆႈၵေႃႈတေလႆႈတူၺ်းၶႃႈၼႃႇ။ ၼႃႇ ဝူတ်ႉတီႈၵေႃႈသႅပ်ႇတီႈၼႆႉ သွၵ်ႈတီႈၼႆႉ ၼႆႉၵေႃႈမၼ်းၼႆႉၶိုၼ်း မိူၼ်ၼင်ႇမၼ်းၶိုၼ်းႁူၼ်လင်ၵႂႃႇထႅင်ႈ ၶၢဝ်းယၢမ်းၼႆၶႃႈ။ မၼ်းႁူၼ်လင်ၶၢဝ်းယၢမ်းၶႃႈၼႆႉၼႃႇ။ ၼႆႉဢဝ်ပဵၼ် ၼႃႈၼႆႉဢဝ်မိူၼ်ၼႆ မိူၼ်ၼႆဝႆႉၶႃႈၼႆႉၼႃႇ။ ဢဝ်ပဵၼ်သီၶႆႇ ၶၢဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ ဢီႈသင်ၵေႃႈဢမ်ႇၸႂ်ႈ။ မၼ်းၼႆႉၶိုၼ်းၼႆႉ လူမ်းပတ်ႉဢူၼ်ၵေႃႈ ၶိုၼ်းပွၵ်ႈမႃး ၶိုၼ်းမႃး ၶိုၼ်းမူတ်းၼႆႉ ၶိုၼ်းၼႆႉ ၼႃႈၶိုၼ်းတႃၶိုၼ်းမိူၼ်ၼႆ ၼႆၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉၵေႃႈ ထုၵ်ႇထၢၼ်ႈၼႆႉတႄႉ ၶႃႈဢမ်ႇၽုၵ်ႇတေလႆႈႁဵတ်းတူၺ်း ပေႃးၶႃႈၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၶႃႈဝႃႈသူၼ်ၸႂ်ၼႆႉ ဢဝ်ႁဵတ်းၸွမ်းလႆႈၶႃႈ။ တႅၵ်ႈလႆႈၶႃႈၼႃႇ။ မၼ်းမႃးတႅၵ်ႈထႅင်ႈ တိတ်ႉ ၽႃႉတိတ်ႉ ၼၼ်ႉၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းမႃးတႅၵ်ႈတူၺ်း ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၼႃႈၵူၼ်း ဢၼ်ပိူၼ်ႈဢဝ်ၼႃႈၵူၼ်း ၵူႈၵေႃႉၵေႃႉသေ မႃးပွင်လေႃးၵၼ်ၼႆႉ ဢဝ်ပဵၼ်ၼႃႈၵူၼ်း ဢဝ်ထႅင်ႈၵေႃႉၶႃႈၼႃႇ။ ၶႃႈၸိူဝ်းၼႆႉ မီးတူဝ်တူၼ် မီးတူဝ်တႄႉမၼ်းၶႃႈ။ ၼႆႉ ႁၼ်ၶႅပ်းႁၢင်ႈၶဝ်လႆႈ ၼိုင်ႈၵမ်းၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၶိုၼ်းႁူၼ်လင်မႃးတူၺ်းၵေႃႈ မီးဢဝ်ၶဝ်ၼႆႉၶႃႈ။ ၵႂၢင်ၼႃႈၵေႃႈ တေၺႃးထႅင်ႈၵေႃႉ ၵႂၢင်ၼႃႈထႅင်ႈၵေႃႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၶိုၼ်းႁူၼ်လင်မႃးၵေႃႈ ၶိုၼ်းၺႃးၵေႃႉၵဝ်ႇၶႃႈၼႃႈ။ တေၶိုၼ်းၺႃးႁူၼ်လင်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေႃႈၼႆႉ ၶိုၼ်းမႃးၺႃးတီႈပၢင်ၵႆႈ ၼႆႉ မႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉ မၼ်းလႆႈၼႄလူင်းၵႂႃႇပဵၼ် ၵေႃႉယဝ်ႉၵေႃႉ ၵေႃႉယဝ်ႉၵေႃႉ လူင်းၵႂႃႇၼႆႉလီၶႃႈၼႆႉ။ တွင်းမၼ်းလႆႈလူႇ ဢဝ်ၶႅပ်းႁၢင်ႈ ၵဵပ်းဢဝ်ၶႅပ်းႁၢင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ႁဵတ်းဝႅပ်ႉထိူၼ်ႇ ဝႅပ်ႉယၢင်ႇၶႃႈယူႇၼေႃႈ။ ဝႃႈလဵၼ်ႈ ဝႃႈလဵၼ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢမ်ႇလႆႈၼႄႉၼမ်းၶႃႈၼႃႈ၊ ဢမ်ႇလႆႈၸီႉၼႄႁႂ်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈယိူင်ႈၶႃႈ၊ ႁဵတ်းဝႅပ်ႉထိူၼ်ႇမၼ်းလီၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ ၶႅပ်းႁၢင်ႈတေပေႃႇလူင်းဢဝ်ၵေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶိုၼ်းမႃးၽႅတ်ႈပႅတ်ႈလႄႈ ၶိုၼ်းႁႃလႆႈထႅင်ႈထႅဝ်ၼိုင်ႈ။ သင်ၽႂ်ၶႂ်ႈလဵၼ်ႈၼႆၵေႃႈ ႁဵတ်းၸွမ်းလႆႈၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆႉ တေမႃး ၶလၢတ်ႉ မၢတ်ႉသတႃႇ ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶမ်းၵေႃႈ ဢွၵ်ႇသဵင်ဢမ်ႇမိူၼ်ၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၼဵၵ်းတူၺ်းၶႃႈၼႃႈ။ ၵေႃႈတူၺ်းၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆႉတေပဵၼ်ၵဵမ်းၼႃႈ၊ ၼႂ်းၶွမ်းဢၼ်ၼႆႉ ဢမ်ႇတွင်ႈလူတ်ႇဢႅပ်ႉလဵၼ်ႈလႆႈ၊ တေၽူင်းၶႃႈလႄႈ ဢမ်ႇလဵၼ်ႈလႆႈ ပဵၼ်ယၢင်ႇႁိုဝ်ၼႆ။ ၼႆႉပဵၼ်ၵဵမ်းၼႆႉ လၢႆၵေႃႉတေဢၢပ်ႈလႆႈလဵၼ်ႈယူႇၶႃႈၼေႃႈ၊ လႆႈထုပ်ႉ လႆႈၵေႃႇ လႆႈႁဵတ်းသၢင်ႈမိူင်း မၢင်ၽႂ် မၢင်ၵေႃႉပိူၼ်ႈသူၼ်ၸႂ်လဵၼ်ႈၼႃႇၶႃႈၼႃႇ၊ တေၽူင်းၶႃႈ မၼ်းလဵၼ်ႈလႆႈ ပဵၼ်ယၢင်ႇႁိုဝ်ၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းမႃးတႅမ်ႈတူၺ်းထႅင်ႈ သူပ်းၼဵမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ဢၼ်လီလဵၼ်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉၵေႃႈ လဵၼ်ႈၼႂ်း လဵၼ်ႈၵဵမ်းၼႂ်းၶွမ်းမိူၼ်ၵၼ်ၼႃႇၶႃႈၼႃႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ မိူၼ်ၼင်ႇၵဵမ်းၼႆႉတႄႉ ၼႃႈတေလဵၼ်ႈလႆႈၼႂ်းၶွမ်းၶႃႈၼႃႈ၊ ၼႂ်းၾူၼ်းၶႃႈတႄႉ ၶႃႈတဵၵ်းတႄႉၵေႃႈ ႁၢင်ႈႁၼ်ဢေႃႈ မၼ်းတေပဵၼ်မၢၵ်ႇၵိင်ႇၼၼ်ႉၵႂႃႇၼႆႉ ၶႃႈလႆႈဢဝ်မွၵ်ႈၵဵမ်းႁွင်ႈလိူၼ်ၼၼ်ႉၵႂႃႇၸွမ်းၼႆႉၶႃႈၼႆႉ။ တႄႇဝႃႈ ၼႂ်းၾူၼ်းၶႃႈၼႆႉ လဵၼ်ႈလႆႈ ၼႃႈတေလဵၼ်ႈလႆႈၶႃႈၼႃႈ၊ ၼႂ်းၾူၼ်းၼႃႈတေလႆႈ ၼႂ်းၶွမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶိုၼ်းမႃးတဵၵ်းဢွၵ်ႇ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းႁႃလႆႈထႅင်ႈဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေတႅမ်ႈလီ ၵမ်းၼႃႈ တႅမ်ႈဢၼ်ၼႆႉလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ် ထူးထူးသၢၼ်းသၢၼ်း ပဵၼ်ထႅင်ႈဢၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းဢမ်ႇၶုၵ်းၵႃႈလႆႈႁဵတ်းတူၺ်း ဝၵ်ႉၼႆႉၶႃႈၼႃႈ။ ၼႃႈ မၼ်းတေပဵၼ် ႁၢင်ႈၼႃႈတႃၵဵမ်း ၵဵမ်းၵဝ်ႇၵဝ်ႇ ဢၼ်ႁဝ်းယၢမ်ႈလဵၼ်ႈမိူဝ်ႈၼၼ်ႉမူၼ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းတေမီးမၢၵ်ႇၵိင်ႇၶႃႈၼႃႈ တၢင်းၼိူဝ်တွႆႇႁဝ်းယူႇတၢင်းတႂ်ႈၼႆႉ ပႆႇဢဝ်ထႅင်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉ ထူၶိုၼ်ႈထူလူင်းၸွမ်းၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈလွႆးလွႆးၶႃႈၼႃႈ။ ၵမ်းၶႃႈၼႃႈ ၶႃႈတေႁဵတ်းသပီတ်ႇၼႃႈ ႁႂ်ႈဝႆးၼႆႉ။ ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ ပေႃးလဵၼ်ႈသပီတ်ႇမၼ်းၵေႃႈ တေမိူၼ်ၼႆၶႃႈ။ ၼိုင်ႈ မၼ်းၸၢင်ႈလီမိူဝ်ႈဝႆးဝႆး မိူၼ်ၵၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တေပဵၼ်မဵတ်ႉၶၢဝ်ၶၢဝ် ဢၼ်ၵႂႃႇမႃး ၵႂႃႇမႃး ၵႂႃႇမႃး ႁဝ်းၵေႃႈပႂ်ႉၸွမ်းတုင်းဢဝ် တုင်းဢဝ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈမႆႈၶိုၼ်းမႃးလဵၼ်ႈၼႂ်းထႅင်ႈဢၼ်ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈမႆႈတေ ၼႆႉၵေႃႈတေပဵၼ်မိူၼ်တင်းၵဵမ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းတေမႃးၵိၼ်ပိုၼ်ႉတီႈၵႂႃႇ တႅမ်ႈၸၢင်ႈၶႃႈ တႅမ်ႈၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ၵေႃႈတႅမ်ႈဝႃႈ မၼ်းတေမီးဝႅပ်ႉသၢႆႉမႃးၼႆ ႁဝ်းၵေႃႈတဵၵ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ တဵၵ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇ ပိုပ်ႉ ၵမ်းၶႃႈၼႃႈ ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ မၼ်းတေပဵၼ်မဵတ်ႉ ပဵၼ်မဵတ်ႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉလူင်ပွင်ႁူင်ႈလူင်းမႃး ႁဝ်းလူဝ်ႇၼဵၵ်းဢဝ် ၼဵၵ်းဢဝ် ၼဵၵ်းဢဝ် ႁႂ်ႈလႆႈၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးၼဵၵ်းလႆႈၵေႃႈ ၼႆႉၶႃႈၼႃႈ မၼ်းတေၵိၼ်လိၵ်ႈၸိူင်ႉၼႆၵွၼ်ႇ လိၵ်ႈၸိူင်ႉၼႆ တေႁၢႆၵႂႃႇ ႁၢႆၵႂႃႇ ႁဝ်းတွင်ႈပႂ်ႉတဵၵ်းႁႂ်ႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ပႂ်ႉတဵၵ်း ပႂ်ႉတဵၵ်း ပႂ်ႉၵူႈဢၼ် ၵူႈဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆၶႃႈၼႃႈ။ ႁဝ်းၵေႃႈ ၼႆႉၼႃႈ ပေႃးတဵၵ်းလႆႈၵေႃႈ မၼ်းတေၵိၼ်ၵႂႃႇ ၵိၼ်ၵႂႃႇ ၵိၼ်လိၵ်ႈၸိူင်ႉၼႆၵွၼ်ႇလႆႈၶႃႈၼႃႈ။ ၼႂ်းၶွမ်းၶႃႈ ႁႂ်ႈလဵၼ်ႈငၢႆႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ တႄႇဝႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶႃႈသမ်ႉလႆႈလဵၼ်ႈၶွမ်းၼႆတႄႉ ႁဵတ်းၼႄၼႂ်းၾူၼ်းဢေႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈ ယင်းတေၵိၼ်လိၵ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ႁၢႆၵႂႃႇတၢင်းတႂ်ႈၵေႃႈမႃး တၢင်းၼိူဝ်ၵေႃႈမႃးၼႆႉ ဢဝ်ဢမ်ႇတၼ်းၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈၶႂ်ႈလဵၼ်ႈၵေႃႈ ၸၢမ်းတူၺ်းလႆႈၶႃႈၼႃႇ။ ယႃႇလိုမ်းၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄးပၼ်ၶႃႈၽွင်ႈၶႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႈမႆႈၵေႃႈ ၶိုၼ်းဢဝ်ထႅင်ႈ လဵၼ်ႈယၢင်ႇလီၵေႃႈမႆႈ။ ၵေႃႈမႆႈၵေႃႈ တႅမ်ႈၸိူင်ႉၶႃႈ တႅမ်ႈၸွမ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈၶႂ်ႈလဵၼ်ႈၼႆၵေႃႈ သူဝ်းလႄႈ ဢၼ်ၼႆႉ ၵမ်း ၸႂ်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ တေပဵၼ်မၢၵ်ႇ ပေႃးႁဝ်းတီႉသႂ်ႇ တေၵွႆပဵၼ်သွင်ဢၼ်ၶႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ။ တီႉလၢႆၵမ်းၵေႃႈ တေပဵၼ်လၢႆဢၼ်ၵၼ်ၼႆၶႃႈၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶိုၼ်းမႃးလဵၼ်ႈထႅင်ႈဢၼ်ၼိုင်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ၶိုၼ်းမႃးလဵၼ်ႈတူၺ်း ဢၼ်လႆႈလိူၵ်ႈၶႃႈၼႄႈၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၵဵၵ်ႈမၢၵ်ႇႁူၵ်းၼႃႈ မၢၵ်ႇသီႇၼႃႈ မၢၵ်ႇသၢမ်ၼႃႈၼႆႉ မၼ်းလႆႈမီးၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉ မီးတၢမ်ၶႃႈၼၼ်ႉ ၼႆႉ မၢၵ်ႇသွင်ၼႃႈ မၢၵ်ႇႁူၵ်းၼႃႈ မၢၵ်ႇသီႇၼႃႈ မၢၵ်ႇ 12 ၼႃႈ မၢၵ်ႇ 20 မၢၵ်ႇ 13 မၢၵ်ႇ 22 ၼႆႉ တေမီးၼမ်ၼမ်ၶႃႈၼႃႇ။ ၼႆႉ ႁဝ်းၵူတ်းဢွၵ်ႇမႃး ပေႃးၶႂ်ႈလဵၼ်ႈထႅင်ႈၼႆၵေႃႈ ၼဵၵ်းတီႈ တူဝ်လိၵ်ႈဢၼ်ၸီႉလူင်းၼၼ်ႉ တေဝႃႈ လူဝ်ႇ ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆၶႃႈ ႁဝ်းၵဵၵ်ႈ ၶႂ်ႈလိူၵ်ႈသီ ႁဵတ်း ၾူတူဝ်ႇသျွပ်ႉ ဢၼ်တေဢမ်ႇလႆႈလိူၵ်ႈသီၼၼ်ႉ မီးမူတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉ ႁဝ်းသႃမၢတ်ႈ ႁဝ်းၶႂ်ႈတႅမ်ႈလိၵ်ႈသႂ်ႇၶႃႈၼၼ်ႉ ဢီႈသင်ၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တႅမ်ႈလိၵ်ႈသႂ်ႇ မိူၼ်ၼင်ႇ ႁဝ်းၶႂ်ႈႁႂ်ႈပၼ်ႇၺႃးဢၼ်လႂ် ပေႃးပၼ်ႇၺႃးဢၼ်လႂ်ၵေႃႈ တေႁဵတ်းၸွမ်း ၼၼ်ႉၵေႃႈ လဵၼ်ႈၵဵမ်းၵေႃႉလဵဝ်ၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼႆႉၼႃႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇဝႃႈ ပေႃးပၼ်ႇၺႃးဢၼ်ၼၼ်ႉ မိူၼ်ၼင်ႇႁဝ်းတႅမ်ႈဝႃႈ မိူင်းယႂ်ႇၼႆၵွၼ်ႇလႄႈ၊ ပေႃးတႅမ်ႈဝႃႈ မိူင်းယႂ်ႇၼႆၵေႃႈ လဵၼ်ႈၵႂႃႇမိူင်းယႂ်ႇၼႆၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉႁၢမ်း သမ်ႇရပ်ႉၵူၼ်း မိူၼ်ၼင်ႇၽိုၵ်းလဵၼ်ႈၵီႇတႃႇ ၽိုၵ်းလဵၼ်ႈတွႆႇတိင်ႇၶဝ်ၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ပဵၼ်သဵင်တႅၵ်ႉ တႅၵ်ႉ တႅၵ်ႉ တႅၵ်ႉၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈႁဝ်းဢမ်ႇလႆႈဢဝ်သဵင်မႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၶႂ်ႈႁူႉၼႆၵေႃႈ တႅမ်ႈၸွမ်းတီႈၼႆႈ ၶဝ်ႈတူၺ်းလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းႁဵတ်းႁႂ်ႈသဵင်ဝႆးသဵင်ထိူင်းလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်း 70 ၼႆႉၵေႃႈ လႆႈထိူင်းဢိတ်းၼႆႉ သဵင်တႅၵ်ႉ တႅၵ်ႉ တႅၵ်ႉၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႃႈဢမ်ႇလႆႈဢဝ်သဵင်မႃးပႃးၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈႁဝ်းၶႂ်ႈႁူႉၼႆၵေႃႈ ၶႂ်ႈႁူႉၼႆၵေႃႈ ၸၢမ်းၵႂႃႇႁဵတ်းၸွမ်းတူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈမႆႈ တေၶိုၼ်းတႅမ်ႈၼႄဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ပဵၼ်ဢၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ၼႆႉၶႃႈ ၼႆႉၶႃႈႁဵတ်း ၶႃႈလဵၼ်ႈတူၺ်းမိူဝ်ႈၵႆႈၶႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၶႃႈတႅမ်ႈဝႆႉ တၢင်ႉယၢၼ်း မိူင်းယႂ်ႇ ၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ ၶႃႈၶၢၼ်ႉတႅမ်ႈဢဝ် ၼႆႉ တီႈတႅမ်ႈမိူင်းတႆးၼႆႉၶႃႈ ႁဝ်းၼဵၵ်းမုၼ်ႁႂ်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈလႆႈၼဵၵ်းမုၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တေၺႃးလႆႈလႄႈ တေၺႃးလႆႈလႄႈ ၺႃးလႆႈ ၺႃးမိူင်းယႂ်ႇၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ၺႃးမိူင်းယႂ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ၵႂႃႇမိူင်းယႂ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ႁိုဝ်ၵေႃႈလႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ လႅဝ်ႉတႄႇႁဝ်းၶႂ်ႈတႅမ်ႈႁႂ်ႈၼႃႇ ၶႃႈၶၢမ်ႇၸၢၵ်ႈတႅမ်ႈႁႂ်ႈ ၶႂ်ႈတႅမ်ႈႁႂ်ႈမိူင်းယႂ်ႇၼႆႉၶႃႈၼႃႇ။ ၵေႃႈမႆႈ ပေႃးလဵၼ်ႈဢိမ်ႇမႃးၵေႃႈ ၶိုၼ်းမႃးတႅမ်ႈ ၶူၼ်ႉႁႃတူၺ်းဢၼ်မႂ်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵေႃႈမႆႈ တႅမ်ႈဝႃႈ ဢၼ်လႂ်လီၼႃႇ။ တႅမ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ပဵၼ်သဵင်တူဝ်သတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ တူဝ်သတ်းမၢင်ဢၼ်ႁဝ်း ၼႃႇတေဢမ်ႇယၢမ်ႈႁူႉၸၵ်း ၼႃႇတေဢမ်ႇယၢမ်ႈထွမ်ႇသဵင်မၼ်း ႁဝ်းၵေႃႈမၼ်းၼဵၵ်းထွမ်ႇလႆႈသဵင်တီႈလႂ်တီႈၼႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇသဵင်ၼူၵ်ႉ သဵင်ၵႃ သဵင်ၵႆႇ သဵင်မႅဝ်း သဵင်ၶဵတ်ႇ သဵင်ပႃ သဵင်ပႄႉ သဵင်ၽၢၼ်း သဵင်ငူး ၸိူဝ်းၼႆႉ မီးမူတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၼႆႉသဵင်ၼူၵ်ႉယုင်း ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶႃႈတေဢမ်ႇလႆႈသႂ်ႇသဵင်ဝႆႉပႃးၶႃႈၼေႃႈ။ သင်ဝႃႈၶႂ်ႈထွမ်ႇ ၶႂ်ႈတူၺ်းၼႆၵေႃႈ ၶဝ်ႈၵႂႃႇႁဵတ်းတူၺ်း ၶဝ်ႈၼဵၵ်းတူၺ်း ထွမ်ႇသဵင်လႆႈတူၺ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈမီးၼင်ႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ယႃႇလိုမ်းၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄးပၼ်ၶႃႈၶႃႈၼႃႈ၊ ပဵၼ်ၵမ်ႇလင်ၸႂ် ပဵၼ်ႁႅင်းၸႂ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈတေႁဵတ်းၶလိပ်ႉမႃးၼႆႉ တိၵ်းတိၵ်းၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈၶိုၼ်းၶဝ်ႈတူၺ်းတၢင်းလင် ပိုၼ်းယူႇထုပ်ႉၶႃႈၼႆႉ ၵူၼ်းတိတ်းတၢမ်းတႄႉၵေႃႈ မီး 18 ပိူဝ်ႇသႅၼ်ႉ ဢၼ်ပေႃးလႆႈတိတ်းတၢမ်း မီးပဵၼ် 70-80 ပိူဝ်ႇသႅၼ်ႉၶႃႈၼႆႉၼေႃႈ။ ၸွႆႈၵူတ်းတိတ်းတၢမ်းမၼ်းၶႃႈၼႆႉၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။